Ӟечбуресь! Студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскыны котьку сямен ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Алганча-Играын ФАПе пыронэз возьмало. Та гуртысь эмъяськонни туэ лэсьтыны чаклам 19-эз пӧлысь одӥгез луоз. Быдӟым удмурт диктант зэмос бадӟым акцилы пӧрме. Туэ диктантэз гожтыны 60 площадкаос усьтэмын луозы. Тодмо луизы туэ ар понна Ашальчи Оки нимо йӧскалык премилэн лауреатъёсыз. Нимъёсты юнматӥзы Удмурт Кенешлэн исполкомаз. Удмуртовед но удмуртолог — маин соос пӧртэмесь? Кытын кар удмуртлыклэн кужымез? Та юанъёс чузъяськизы туала удмуртлык философия лекциын. Федерал Собранилы берло вазиськоназ Владимир Путин тазалыкез утён удысын ужпумъёс сярысь пусйиз. Гуртъёсын но черкогуртъёсын, кытын 100-ысен 2000-озь улӥсьёс вань, 2021-тӥ арлы ФАПъёс но амбулаториос кылдыны кулэ. 100-лэсь ӧжыт улӥсьёс доры интыысь интые ветлӥсь эмкомплексъёслэсь ужзэс радъяно. Удмуртиын берло аръёсы 25 выль ФАПъёс усьтӥськизы, туэ эшшо 19-эз кылдыны кулэ. Таяз арын корка пыронзэс пусъёзы Пичи Пурга ёросысь Алганча-Игра гуртын но. ФАП лэсьтон туэ толшоре кутскиз, толалтэ ик сое липет улэ пыртӥзы. Вуж пичи пу корка фельдшерско-акушерской пунктлы кемалась тупатэмын. Аръёс ортчемъя ӟечлыкез туж начар луэмын. Кызьы быгато, татысь ужасьёс юртэз ас кужыменызы возьыны тыршо. Но ужаны луонлыкъёс куронъёслы уг тупало. Пуэн эстӥськонлы гинэ ӝыны нуналзы кошке. Ми татын кынмиськом, ӝыны нунал кынмиськом ай, шунаны вырком. Условиосмы урод. Ну, со понна ик милемлы выль медпункт лэсьтӥзы ни ук. Лэсьто. Ну, туж шумпотӥськом, ум оскиське вал. ФАПе кык гуртъёсысь калык ветлэ, огъя 300 пала улӥсез. Тужгес ӵем арлыдоос кожало. Алевтина Васильевалэн но берло дыре тазалыкез шугъяськытэ. Мон 1993 арысен инвалид второй группы. И ӵем вазиськоно луэ ведь? Туж ӵем. Мынам меме 94 арес тырмиз. Мынам меме вань, 94 арес. И со кызьы медпункт кулэ ӧз лу. И соин ик синкыли, шумпотон синкылиос уг та мынам. ФАП лэсьтон пумысен асьсэос гуртын улӥсьёс пӧртэм кивалтӥсьёс доры вазиськылӥзы. Соосты кылзозы шуыса, осконзэс ӧз ыштэ. Лэсьтӥськисьёс уж борды толшоре басьтӥськизы. Вакчи дыр куспын трос быдэстэмын. Толалтэ ик липет улэ пырыса, алигес пушсэ чеберман борды басьтӥськизы. Табере нуналлы быдэ сямен татчы кожасез вань. Ужъёслэн мынэменызы арлыдоос тужгес тунсыкъясько. Кырласянь учкиськод, пичи гинэ кадь. Пушказ пыриськом, кабинетъёс, отделениос, ну, ваньмыз ярамон, конечно, вань. Пырон азьло тамбур луоз на, тамбур но тоже. Кыӵе ке но инструмент ужам бере шуак пыртыны. Выль юрт быдэсак туала куронъёсъя лэсьтэмын. Пӧртэм мугъёсъя вазиськемъёсты эмчи нимысьтыз висъетъёсын учкыны быгатоз. Лэсьтӥськисьёс озьы сюлмаськизы сӧсыръёс сярысь но, соос понна умоесь луонлыкъёс кылдозы. Уж почти быдтэмын ни соослэн, кудзэ кыӵезэ лэсьтыны планъя кулэ вал. Дальнейшем ужалозы, благоустройство котыртӥз, чеберъялозы, отмосткаос лэзьялозы, но созэ лэсьтӥськозы уже соку, куке лымы быриз. Шуныт вуэмен озьы ик коммуникациос борды кутскозы. Лэсьтӥськон йылаз-пумаз вуиз ке, оборудование борды басьтӥськозы. Выль корка выль тырлык сётозы шуыса оско. Татьяна Трофимова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. 6000-лэсь ятыр адямиос уждунзэс басьтыны быгатӥзы ужъя кун инспекциысь ӧнерчиосын чаклан-эскеронъёс ортчытэм бере. Та лыдпусэз шараяз ведомстволэн кивалтӥсез. Светлана Шикунова Александр Бречаловен пумиськылӥз. Ужъя кун инспекциын мийым 400-лэсь ятыр чаклан-эскеронъёс ортчытэмын вал. 34 учыръёсъя уголовной ужез ӝутыны куронъёсын вазиськонъёс келямын. 6225 мурт уждунзэс басьтыны быгатӥзы. Коньдон лыдпусэ берыктоно ке, со 158 миллион манетлэсь уногес. Нош туэ кык толэзь куспын уждунъя пунэмъёс 13 миллион котыр люкаськемын вал ни. Инспекторъёслы луыса уждунзэс басьтыны быгатӥз 655 мурт. Пумиськон пумын Александр Бречалов пусйиз, уждунэз дырыз дыръя тырон сярысь юан элькун кивалтэтын чакласа вуиське. Та ужпумез сэрттон понна ведомствоос куспын уж радъямын луыны кулэ. Шаерын кык сменаен ужась школаосты одӥг сменае выжтон уж мынэ. Дышетонъя министрлэн Светлана Болотниковалэн верамезъя, та ужпумез вормыны юрттоз выль школаосты лэсьтон. Озьы чакламъёсъя, элькунын кык выль дышетсконниос усьтэмын луозы, эшшо кыкез планэ пыртэмын. Нош туннэ нуналлы югдуре шараяно ке, шаерысь 10 процентаз гинэ школаосын одӥг сменаен дышетско. Ужпум чурыт сылэ вал Можгаын. Отын 820 пиналлы выль дышетсконни усьтэмын. Федерал центрен пуктэн курон быдэстэмын. Озьы ик мыйым усьтэмын Ижысь Столичный микрорайонын выль дышетсконни. Туэ корка пыронэз возьмало Алнашын. Школа юрт 500 пиналлы чакламын. Ужъёс йылпумъясько ни Ижысь Прасовской переулокын. Азьланяз шоркарын пуктыны чакламын на эшшо кык школа, соос Беш но Леваневский урамъёсын интыяськозы. Туннэ Москваын «Россия — страна возможностей» нимо форум ужзэ мытэ. Та ужрадэ быдэс кунысь тужгес устоосыз егитъёс пырисько. Соос пӧлын Ижысь «Кванториум» нылпи технопаркысь пиналъёс но. Отчы соос «Виртуальное турагентство» ӵектосэнызы пыриськизы. Та проектэн соос Великий Новгород карын гран-при басьтӥзы ни. Ӵектос со очкиос, соосты дӥсяса но со борды смартфонэз итыса, мопусысь картаысь пӧртэм интыосы вуыны быгатэ. Нош со музейёс, лыдӟиськонниос, концерт сётон залъёс. «Кванториумын» дышетскисьёс таӵе аспӧртэм проектсэс ньыль нунал куспын лэсьтӥзы. Соослэн уженызы тунсыкъясько ни Россиысь ужбергатӥсьёс но. Озьы бере матысь дыре ини сое улонын но кутыны луоз. Нош «Роскванториум» проектэн тодматоз «Россия — страна возможностей» нимо форумын. Шаерамы мерлыко ужпумъёсын вырись огазеяськонъёслы визь-кенеш сётонъя нимысьтыз центр кылдытыны чаклало. Со сярысь вераськон мынӥз туннэ Кун Кенешлэн президиумезлэн кенешоназ. Россия азьмуртлэн пуктэмезъя, 2020-тӥ арлы калыклы сётӥськись юрттэтэн 10 процентэз ӵапак мерлыко огазеяськонъёс пыр лыктыны кулэ. Но кызьы возьматэ улон, туннэ уноез огазеяськонъёс солы дась ӧвӧл. Ӵемгес соослэн калыклы юрттэт сётонзы мынэ одӥг пол радъяськись кыӵе ужрадъёс но акциос пыр. Выль куронъёсъя та огазеяськонъёс ужзэс бюджет учреждениосын ог радын ялан нуыны кулэ. Со понна соослы коньдэтысь уксё висъяськоз. Ресурсной центр сое уже кутонъя но палэнысь коньдон кысконъя дышетонъёс радъяны быгатоз. Трос уксё, шуом, Россиын берга, но сое именно татчы вуттыны, кыӵе ке направление секыт, потому что ум тодӥське, кыӵе документация заполнить карыны кулэ, кыӵе некоммерческий организациос вань, кытысь можно со уксёез кыскыны. Соин ик, наверное, кулэ валэктыны большегес и ужаны та бордысен. Тодмо луизы туэ ар понна Ашальчи Оки нимо йӧскалык премилэн лауреатъёсыз. Нимъёсты юнматӥзы туннэ «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн ортчем исполкомаз. Татын ик чузъяськиз йӧскалык премиен пусъёно шуыса ӵектонъёсын куать куриськонъёс вуизы. Котькудӥз куать кышномуртъёс тодмо, ас удысаз усто, мерлыко ужъёсыныз адӟомон, пусъемын вал кенешонын. Но люкаськемъёс огкылысь вуизы ӧрилэн быръем кандидатураосыныз. Со Анна Евсеева, тросэз тодо дыр, сое, йӧскалык театрын трос аръёс ӵоже литературая люкетэныз кивалтӥз. Со отын кивалтэм сяна, шуом, та театрлэсь вань историзэ асьме доры, лыдӟисьёс доры вуттӥз. Исполкомын ик верамын вал выль премиез кылдытон малпан сярысь но. Со Трокай Борисовлэсь нимзэ нуллоз. Со кык арлы одӥг пол адямилы яке быдэс коллективлы сётъяськоз. Удмуртлыклэн карын туннэ интыез но сое азинтон амалъёс. Удмуртовед но удмуртолог, маин соос пӧртэмесь? Та но трос мукет юанъёслы валэктонъёс сётыны тыршиз философи тодосъя доктор Алексей Пономарёв туала «Удмуртлык — философия» нимо лекцияз. Пумиськон ортчиз йӧскалык библиотекаын. Елена Плотникова азьланьтоз. Пумиськонлэн валтӥсь малпанъёсыз кутсконаз ик шараямын вал. Удмуртлыклэсь азьпала сюрессэ тодон понна кулэ эскеронъёс. Шараяно тодосчиослэсь малпанъёссэс, учконъёссэс. Нош воштӥськонъёс вань. Со шӧдӥське пӧртэм выжыысь калыкъёслэн азинскон сюрес вылазы анай кыл вылын но. Али кыл тодос, со вот кылсярысь, кыл корпусъёсын выре, социолингвистикаын выре, да, и вот тунсыко, например, шуом, тодыны, кытчы али мынэ удмурт институт. Удмуртлыкез азинтонын валтӥсез со кыл. Удмурт тодосчиос нырысь валысь саклык висъяло кыллы. Удмурт философ Алексей Пономарёв чакламъя, уноез соос удмуртоведъёс. Нош кытын соку удмуртологъёс? Вуж дисциплинаос вань, кемалась ни, да, соку но сое даурын кудӥз кылдытэмын вал. Этнография, филология, но собере али выль дисциплинаос вань, социология шуом, бен ук, политология шуом. А со дисциплинаын как раз кыӵе ке вот удмурт проблема сокем ӝутэмын ӧвӧл. Озьыен, тодосчи чакламъя, удмуртлыкез азинтонын удмуртологилы саклык одно кулэ. Кулэ со будӥсь пиналъёсты удмуртлыке кыскыны. Мыным тунсыко удмуртъёслэн культураез, малы ке шуоно, мон дышетскисько декоративно-прикладной искусствоен. Нырысетӥ курсын и мынам вал сыӵе предметы — ткачество. Котькыӵе пужелэн вань аслаз философиез, но герӟетыса со философиез но культураез. Малпаськыны кулэ, мар туннэ лэсьтӥське удмуртлыкен, кызьы ужано азьпалан. Кулэ удмуртологъёс. Пумиськон зэмзэ ик пайдаё малпанъёсын гинэ ӧвӧл, йылпумъянъёсын но. Философия наукаосъя доктор Алексей Пономарёв, кылсярысь, карын удмуртлыклэсь кужымзэ туннэ адӟе семьяен огазеям клубъёс кылдытон бордын но. Елена Плотникова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Семьялы чаклам клуб ӧвӧл ке но, удмуртлыкез утё. Вераськон мынэ «Шудком» сярысь. Пичи Пурга ёросысь егитъёс асьсэлэсь «Шудком» визьбур клубзэс радъяло. Нырысетӥ пумиськонзы 16-тӥ южтолэзе чакламын. Чакланъёсъя, визь сынаны 10 пала командаос пыриськозы. Мылкыд каремзэс озьы ик веразы бускель Огырчи ёросысь егитъёс но. Шуркарын туэ визьбур клублэн куинетӥ сезонэз кутскиз ни. Ужрад пумен паськыта, берлоосыз пумиськонъёс 20 пала командаосты люкалязы. Ижкаре одӥгаз шудонэ вуылэмзы бере, Пурга егитъёслэн но асьсэ дурын визьбур клуб радъяны мылкыдзы пуромиз. Ми дасяським кышкаса, история учебникъёсты лыдӟоно, мар кароно шуыса, валантэмгес кыӵе ке но мылкыдын отчы мынӥм, но пыриськыса валам ини, что со тужгес ик логика вылын, тужгес ик адямилэн малпаськыны быгатэмез отын эскериське, шуом-а, мар-а. И, ну, милемлы кельшиз, кыӵе ке но выль мылкыдын отысь бертӥм, выль тодон-валан бичаса. Нош «Быдӟым удмурт диктант» зэмос бадӟым акцилы пӧрме. Туэ диктантэз гожтыны 60 площадкаос усьтэмын луозы. Удмуртиын 40 котыр интыосын тодон-валанэз эскерыны луоз. Мукетъёсыз 20 пала площадкаос Башкириын, Пермын, Марий Элын, Татарстанын но Киров улосын ужалозы. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания акциез ортчытон борды 7 ар талэсь азьло басьтӥськиз. Юрттыны пумит ӧз луы УдГУысь удмурт кылосбуръя институт, «Удмурт кенеш» огазеяськон но, туэ итӥськиз на йӧскалык политикая министерство но. Огкылэ вуэмын диктант гожтон площадкаослэсь лыдзэс будэтыны. Туэ сыӵе интыос радъямын луозы элькунмылэн палэназ но: Татарстанын, Башкириын, Пермь но Киров улосъёсын. Вазиськизы ни ёросъёсысь, сизьым ёросъёс Удмуртиысь. Со площадкаосын луыны кулэ 300-лэсь ятыр адямиос. Мон малпасько, туннэ нунал куспын со вазиськонъёс вуозы на, но уката но трос адямиос люкаськозы. Мукет улосвылъёсты ке верано, туж сыӵе мылокыдо пыриськиз та вазиськонмылы Башкирия. Ижын диктант гожтыны луоз Эшъяськон юртын, Удмурт кун университетын но Кузебай Герд нимо гимназиын. Туж мылокыдо дасяськиськом, малы ке шуоно, туэ милям гимназиямы одӥгез площадкаез луоз, соин ик ми мылысь-кыдысь дась пумитаны вань мылкыд карисьёсты, асьмелэсь пиналъёсмес но Ижкарын улӥсьёсты, кинлы умой лыктыны татчы. Диктант юромо чаклам интыосын но меӵак эфирын радио пыр гожъясьёс понна огдыре чузъяськоз. Озьы ик палэнын улӥсьёс быгатозы сое гожтыны «Мынам Удмуртие» радиолэн интернет-версияз. Удмурт диктантлы текст сӥземын луоз Кузебай Гердлэн вордскем дырысеныз 120 ар тырмонлы. Дася сое кылосбур тодосъя кандидат Александр Шкляев. Автор басьтӥз Кузебай Гердлэсь нырысьсэ Москвае вуэм вакытсэ. Ну, вот со отын пумиське со Максим Прокопьев, кудӥз дася вал удмурт, вуоно Удмурт Республикалы Конституция. Вот со сярысь ик мон гожтӥ со диктантэз, нош кызьы но кызьы, соиз тайна. Туэ «Быдӟым удмурт диктант» акциез радъясьёс воштонъёс пыртыны малпазы. Дырызъя висъяны та кык ужрадъёсты. Удмуртэз ортчоз 31-тӥ южтолэзе, нош ӟуч кылынэз — 14-тӥ оштолэзе. Светлана Кибардина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Православие осконэз удмурт музъем вылэ вуттэм адямиослы сӥзем адӟытон усьтӥськиз епархилэн юртаз. Выставкаысь адӟыны луэ 19-тӥ даурысь книгаосты, нимаз адямиослы люкам книга коллекциосты. Евангелие, гожтэм псалтырь — та книгаосты кие но кутыны уг яра, палэнысен гинэ учконо. Соослы ог кык даур. Адӟытонэз православие книгалэн нуналызлы сӥзизы. Дорамы та осконлэсь вуэмзэ Трифон Чудотворецен герӟало. Солэсь нимзэ пусъё нырысетӥ монастырьёслэсь кылдон историзэс вераку но. Адӟытонын озьы ик люкамын асьме музъем выламы югдытӥсьёс интыын ужам священникъёс сярысь иворъёс, ивортӥсь книгаос но. Озьы ик луонлык кылдытэмын Удмуртиысь но Ижкарысь Викторин митрополитлэн люкам библиотекаеныз тодматскыны. Та адӟытонын озьы ик вань книгаос, кудъёсыз ляб адӟисьёслы но адӟисьтэм муртъёслы дасямын. Сое озьы ик милям библиотекамы, йӧскалык библиотека дасяз, со Брайль шрифтэн озьы ик и бадӟым шрифтэн дасям книгаос. Озьыен пӧртэм калык тодматскыны быгатоз тани та сыӵе православной книгаосын. Ӵектос бордын ужазы Удмуртиысь но Ижкарысь епархия но йӧскалык лыдӟиськонни. Нош книгаосын тодматскыны луонлык вань южтолэзь пумозь. Та дырлы ваньмыз, выльысь пумиськом огдышем дыре, ӟеч луэ.